Aytma d istma, azul fell-awen, berrkat darnɣ tiklit yaḍni ɣ usayes-nnun, asayes n tiram, Ma rad nec ɣassad, asayes-ad lli ɣ a tẓerram tugt n tiram ifulkinin lli kwn-issusmen. Ra nsberrk ncallah ɣassad ccaf Ssi Lḥusin Ccibani, ad-t-id-tẓerram d-itnɣ iḥaḍr d-itnɣ, ra nẓer ma d-aɣ-d-iwi, man anaw n tiremt, man taɣarast as ra stt-issnw ncallah. Ssi Lḥusin, merḥba bik darnɣ. Bark llah fik. Maci bxir? Dayem merḥba. Tijjict. Bark llah fik. Temḍarat. Ma ra d-aɣ-tssnut ɣassad? Assad ncallah s-kan tiremt igan poulet, tuɣzi acic yasmis poulet sauté chasseur. Ay, cerḥ-aɣ-k iga tiṭ taɣawsa-d, ntat poulet afullus. Ay, poulet afullus, afullus, sauté, a-ti-tuqla ɣ lmqla, chasseur n ṭṭriqa n uṣeyyaḍ, yaɛni gis maṭica, deg-s ddeljan, deg-s la sauce soja, champignons. Hakk. Waxa. Tiremt tfkit-aɣ tasmit-ns, ɣilad ad-aɣ-tfkt lmaqadir, ya Nsya. Ay, lmaqadir. Ad neḥtaj ncallah s ddeljan, maṭica, tomates cerises, yaɛni imik ɣir lḥamḍ, yaɛni imik lḥamḍ, rrbiɛ, qeẓbur d lmeɛdnus, kra n yifriwen n n Sidna Musa. N Sidna Musa, n Sidna Musa, champignons, champignons ad-as-ntini champignons émincés, aẓalim, ṭṭrifa n ufullus, admer d uḍar n ufullus, tisent, lxerqum, neɣd ttṣfira tabeldit, lebẓar, lmuṭard, la sauce n ṣṣuja. Hakk, la sauce n ṣṣuja, tisent, mizan n Asya bzzaf. Ayya, ḍaruri. Waxa. Ncallah ad-nzwir ncallah s lḥasi tamẓi imik ṭṭyab. Aẓalim. Tsnut. Aẓalim tamẓi imik ṭṭyab, aẓalim, mbeɛd ṭṭrifat n ufullus. Ad-tnat-nni s-isɣir la Faṭima. Ɣilad ɣwid as ra nzwir ad-tn-nsnu. Ayya, ɣwin as ra nzwir ncallah ad-tn-nsnu. Yat tnejra n la Faṭima, kks-as lmuɣṭa-ns. Ha-tt-inna. Ad-nxelṭ la Faṭima zzit tabeldit, nta zzit tarumit, taqriban ya snat tɣenjaw u snat tɣenjaw. Snat tɣenjawin, snat tɣenjawin. Ɣid, darnɣ lmqla, nga-tt-in, rad as-nig snat tɣenjawin n zzit. Baraka. Tarumit. Snat tɣenjawin n zzit tabeldit. Zzit tabeldit. Hakk. Ra stt-najj ad tis. Yes, ad-nbbi aẓalim. Ay, ad-nbbi aẓalim. Ya, bismillah. Ayya, ncallah ad-nbdu s ubuy n uẓalim. Ixṣṣa-t uẓalim a ibbi ad-isdid. Ixṣṣa ad-t-nsdid. Ay, ixṣṣa ad-t-nsdid ḍaruri. Bac ar yamẓ, ad-ncna n ṭṭyab. Ad-t-nsdid, bac lweqt lli ad-t-nsnu, ad-aɣ bahra ur yawi lweqt, iɣ ra t-nsnu. Mbeɛd, ad-t-nig ncallah, ar d yamẓ tinwi, nna ixṣṣa-t lɣida n yamẓ tinwi, ɛad nzayd-as afullus, afullus ad-t-nbbi ɣas ṭṭrifat meẓẓin. Aẓalim nbbi-t f mnaṣṣa, darnɣ snat tẓalimin meẓẓinin. Imma nbbi-t s tɣarast-ad. Bismillah. Ɣilad ra t-nzayd i zzit lli nga ɣ lmqla. Wanna rad ifkr laḥbab, ar itbbi aẓalim. Ufan ar yalla. Ṣafi, sin-nni wjad. Afkr la Faṭima la spatule. Tenna. Tḥerrek la Faṭima kan ẓerbi. Ad ɣir as-nskr liqamt n la Faṭima. Ad-ngr kullu yat tɣenjawt n lqahwa n lmuṭard. Taɣenjawt meẓẓin n la moutarde. Yah. Mbeɛd. Ra tt-inn tzayd i uẓalim. Mbeɛd lɛeṭriya. Tɣẓant, iɣ ra d-tktit laḥbab tbbit aẓalim. Ay, ktit laḥbab. Iṣḥa. Bismillah. Imik n lebẓar. Imik n lebẓar. Skinjbir gis-nnek bahra. Ana xti tizres. Imik n lxerqum. Ra as-ntga taqriban ya tɣenjawt meqqorn. Ay, ya tɣenjawt meqqorn. S imik n la sauce soja. Imik n sauce soja, ntat ar takka tisemmi. Ar takka. Rbɛa. Ar takka tisent, ar takka llun. Iṣḥa. Kkuẓt tɣenjawin meẓẓinin n sauce soja. Ayyah. Sauce soja, yujad ar inzza ɣ les supermarchés. Tassaɛt ncallah, nskr-as si wrqan, wrqat Sidna Musa. Yan kraṭṭ twriqin. Ayyah. Sidna Musa. Mbeɛd ad-nbbi rrbiɛ. Dik ncallah la Faṭima nbbi rrbiɛ. Rrbiɛ darnɣ lqeẓbur d lmeɛdnus. Ay, qeẓbur d lmeɛdnus. Ra t-ntqerḍ mliḥ. Mbeɛd ad-t-nzayd kullu-s. Bismillah. Ɣilad ra t-nsserɛ nta d uẓalim. Aẓalim hakka did tẓram, nbbi-t isdid, irxa ad inu. Mbeɛd, ad ɣi-kda nsu ṭṭrifat n ufullus. Ula ḥtta ntni ad-tn-nbbi. Ṭṭrifat n ufullus. Hakkak. Bismillah. Ṭṭrifat n ufullus ad-tn-nbbi taqriban mursuwat meẓẓinin. Afullus darnɣ ɣid tiḍarin-ns, tibzar-ns. Ayyah. Ur darnɣ ɣar tadmert. Aḍar d udmer kullu. Ayna darnɣ illan ɣ ufullus. Ayna darnɣ ɣir kullu, kullu ufullus ad-t-nstɛmel, maci muckil. Kra lmus imsadn. Ayyah, lmaḍi. Ḍaruri. Lmus ḍaruri imḍa. Ra t-ntbbi f igzman meqqorn. Yaɛni mjahdin. Ad ur imɣurn bzzaf ula meẓẓin. Afullus-ann ɣilad ra t-nzayd i uẓalim. Ay, as-nzayd afullus f uẓalim. Nbbi-t s ṭṭrifat. Ra nsmussu afullus-ad lli nn nzayd mliḥ bac a tit-tkcm lɛeṭriya lli nga i uẓalim. Kullu ixleṭ lxiran. من بعد اسن نزايد، إغ يومز وفولوس تينوي نس، يومز اللون، اس نزايد les champignons، نزايد اس الدنجال. هاتي نيد جات، صافي. هاك. هاك سيدنا. صافي، افولوس تبيت كولو. اييه صافي، افولوس كولو تبيت. غيلاد راد تبيت دنجال. وكان نبي الدنجال، واخا ياس يمدد. اد اس نج يمدد. اييه. نبي الدنجال س طريفات مزينين. واش غيكاد غيلاد اف را تبيت دنجال؟ اييه. هاكاك. عرفتو تقرض. عشان تقرض زوج طريقة ياد. سينيد. افولوس يخصا اد يامز تينوي. دنجال يخصا اد يامز تينوي. ازاليم حتى نتا. من بعد les champignons. اييه، نكمل la décoration إن شاء الله. س ماطيشة ياد، tomates cerises. الوقت لي غ را يسيس الخير اد، إغ نبي دنجال، اد اس نزايد دنجال، من بعد د les champignons، ياك؟ اييه. وكان اسفل كي را ت نسكر س ماطيشة. يا سلام فاطمة، كنصب. نبدا. خصني نتحرك هذا، فاطمة. اييه، تحرك فاطمة، الله يرضي عليك. الله يعطيكم الصحة. را نسموسو غيلاد. اييه صافي، دنجال باش اد يامز كولو اللون. صافي، ها إميك. اد يامز كولو اللون. من بعد نزايد غاس إميك ن وامان، هادشي تقريبا يتنان 20 دقيقة، الربع ساعة. لا، راد اس نزايد les champignons ولا اور ات نزايد؟ لا، نزايد les champignons، نزايد اس إميك ن وامان، عاد ماطيشة، نج ت تقريبا ربع ساعة. ولكن واخا نزايد les champignons ولا ماطيشة، ارتسعت la cuisson، هاتي را تنو كولو. هاكاك، اشكو les champignons يگا وي وغراف، نتا أصلا يقرب اد ينو. اييه. ماطيشة نتات ترخا تنو، يخصا ا نج المقادير اد اك زوار نوان، الدنجال د تفيي. ياسين، لالة فاطمة. افاد ا ني نزايد les champignons د ماطيشة. Les champignons اد لي تزرام گان les champignons de Paris ن وغراف، إغ دارون ويد يطرين، راتن تسنوم غ وامان باش اد تافيم ما سيسن تسنوم. نغد بلا اك نوان غ وامان راتن نستعمل غيكان. Directement يصحا. ها les champignons اد، غ سين كل نبيس. من بعد نبي ماطيشة حتى نتات. بسم الله. تبي اس rondelles س الطريقة ياد، لان تزور تقشرت نس. سيدي، حرك تي إميك ا لالة فاطمة. ماطيشة را ت نبي ف تدوارين. يعني ا لالة فاطمة زعما سلعت نا. بسم الله. زر تيفيي إس تنوا. تيفيي، يعني ازاليم ينوا نورزن. تيفيي حتى نتات تقريبا. صات سوليني. اييه. من بعد باش نزايد les champignons. ها وانا يران ا يبدل شي شوية المنظر ن la recette اد غي، سميت نس poulet sauté chasseur، يسكر fond brun، المرق الدجاج نغ المرق البقري نغد امان ن وسلم، ار اس تينين fumet de poisson. المرق ن وسلم. مامنك س اد انغ ييلي المرق، ا نرا گيس نسنو يخسان. المرق ن وفولوس نغد المرق ن وسلم نغد المرق ن وعجلي. نغد نسكر، نكني نسكر directement خس امان عادي، وانا يران ا يبدل شي شوية المذاق، يسكر المرق، هاديك تيغي. زعما تيمي الوقت لي غ دا نختي مثلا تازيت ن يسلمان، ياك؟ اييه. نغد يخسان ن وفولوس، نغد يخسان، اييه، كيما ن تفيي. نتي د وامان يصحا. ار تن نسنوا نتني د المنسمات. نتني د المنسمات. اييه، ولكن نستي. اور اس نسكر لا تيسنت لا لبزار. هاكاك. المنسمات: يات ورقة سيدنا موسى، يات خيزو، يات تزاليمت، يات يازير. ايان كا المنسمات، ار اس نتيني le fond. زعما باش اد اون يني سي شيباني، ما زد يخسان ن تفيي ولا وفولوس ولا تازيت ن يسلمان، اخ تن اور نضيع، عتنجر، خص اتن نسبربر غ وامان. ار اسن نتگا المنسمات نسن، يازير، ار اسن نتگا وراق سيدنا موسى، مناوت تغاوسيوين لي تن تنسامن، نغد ازاليم تگ گيس كاع القرنفل، ار گيس تكشم، تيمت نس گيس، ار كيغ يبربر الخير مزيان، يخسان نغد تازيت، ار تاكا تاضفي، نحيد يخسان د كولشي الخير اد لي گيس يلان، نفل المرقة، ار سيس نتنسام، إغ نرا ستين نزايد غ البلاصت ن وامان عادي. لالة فاطمة، ما عندي ما يتسال، كام 10 على 10. بارك الله. اد اس تسكرت امان. إنيغ يوجد المرق، نسكر المرق، إنيغ اور تسكرت المرق، تسكرت اس امان. تقريبا منشك ن وامان غيلاد اس نگا؟ تقريبا امناصف الكاس ن واتاي. نص الكاس. نكني، الكوزينة تامغربيت، نغد الكوزينة نكني س الشعب المغربي، ار نتيني إما تاغنجاوت ن لحريرة نغ تاغنجاوت القهوة، نغ اس ننا امناصف ن الكاس ن واتاي، نغ اس ننا الكاس ن العنبة، وغيكان، نغ اس ننا كميشة، رؤوس الأصابع، نغ اس ننا عينك ميزانك. اييه. را نسكر الميزان خس س والن. عينك ميزانك اور يلا ما ت يوفن. اييه. غ كرا ن تغاوسيوين. واخا، را تيني اياد كا توجد دغيك اد. دغيك اد على بركة الله، اسن نزايد إميك، إميك ن تيسنت. إيه، على حساب الذوق. هي على حساب الذوق. يميك ن البزار. كلي نتيني، اد ور نتو la sauce soja، يسموم، نكا ياس ت يادلي ي وزاليم ومزوارو. واخا. بغيت كان على بركة الله راس نزايد. أختي دا. أو لا نخلط يات. أتناج صافي، يمكن صافي ور كيس ميد نتخلاط. إلا تخلط، كلشي يروان. إيه. أشكو نكني الوقت اللي غ راد نقدم الطبق، رات نقدم غ أماس وفشكو نس. غ أماس وفشكو نس directement. يصحا. شي بركة. صافي، تقرا. لا، أوهوي، راس نسكر مطيشة. كرا ن طريفات الحامض. إما ناين اد ور نتو داوني راد نزايد les champignons de Paris، نزايد مطيشة نست طيكنس، ولكن الليغ زوار تنوا تفيي، غيلاد را سول نزايد الحامض. سكر اس tomates cerises. مطيشة مزين. نتات رات نسروس غ وغنس، غينس، غينتي. أيتما د يستما، غيكاد لي تزرام، هاد تيرمت نغ تنوا، أفولوس نغ poulet sauté chasseur. إسم ن تيرمت. إيه. إنوا غيلاد، رات نكيس. إيه، أ سي شيباني. إيه. رجع شي بركة. لا، 20 دقيقة، تزري 20 دقيقة. 20 دقيقة، ربع ساعة، 3 ساعات اللي غير الله يجعل شي بركة. ها سينا غير. هضرك نيجي نوصل يمك الخاطر دايمًا الحاجة إغ اس تكيت يات المدة ن تنوي تقريبًا اس نكي العافية اد تمهل، يعني يميك ور تجهد، وفا نشنا تقريبًا 20 دقيقة أر نص ساعة تقريبًا. يعني إغ اس تكيت غير يميك ن العافية تمهل، أر دي تاشكا الحاجة خ تنوي نس تزيل. أر نقطة تنوا س تجهد الخاطر. البوطة، إيه، تنوا س الخاطر، أنت نكني تنوي ن الخاطر. نقطة سكر تنوي ن تنوي ن الخاطر. تزايت اس ي العافيت، تزايت اس ي العافيت، را تجدر. را تجدر، ور ا سول تاكا كرا ن تاضفي. أيه. نكني نوجات ف الخاطر نس الليغ تنوا. أيه. أدغيك إن شاء الله، أدغيك يكس يمدل. هكاك. يمكن رات تسرس مطيشة، كلوت. مطيشة تسول تومز la forme نس، إيه، أشكو ور تين نكا مطيشة الليغ تنوا تفيي. الليغ تنوا تفيي باش تبدا تسحر. أيه. غيكاد اس نسكر أزوكني. أزوكني. اد يفك الريح، اد يفك المذاق. راد كيس نحكو أزوكني. يصحا. بسم الله. من بعد دارنا، فاطمة، أزوكني، تسمح لي. إلا دارنغ أوراق سيدنا موسى غ وكنس نس. أيه. اد ور نتو. يعني، اد د تاشك النسمة نس تفولكي. من بعد الزيتون. الزيتون أسكان. أسكان. نسكر يات غير خفا من دار. زون د tomates cerises. هكاك. من بعد، أ لالة فاطمة، راس نسكر يان filet ن زيت تبلديت. را فلاس نفي يان filet ن زيت تبلديت. باش أ بدا يغاما يطري. إيه، بقيت سني فاطمة، هاتين أياد توجاد. يمكن، أ لالة فاطمة، les ingrédients، نفكر المشاهدين les ingrédients نا كيس إلان. Poulet sauté chasseur، نسكر اس. أولاً، أزاليم. غيكلي س ننا، سميت، إسماس poulet sauté chasseur، أفولوس يصوطين، chasseur، غيكاد لي س ت يسكر. طريقة ن وصياد. طريقة وصياد. المقادير نا: إلا كيس وفولوس، إلا كيس وزاليم. إيه. إلا كيس المنسمات، إلا كيس أوراق سيدنا موسى، la sauce soja. دي ار تينيت، سي شيباني، الوصفة ياد ار تبدال سميت نس إغ د غير نتبادل المقادير، أشكو la base نتات القاعدة. الوصفة، يكات وفولوس، يكات وزاليم، يكات مطيشة. يكات مطيشة، يصحا، د champignons. الوصفة ياد، مان تامازيرت زا تكا؟ فرنسا. تين فرنسا. Poulet sauté chasseur, la recette classique تكا تين فرنسا. إيه. غيكاد نزري، أ لالة فاطمة، س التقديم النهائي. ناسي د يان وطبسيل اني زر سوزوس نسيم فيها إن شاء الله. إيه، إن شاء الله. نسيم فيها يان وطبسيل، فاطمة. اك تيد زرن المشاهدين المنظر النهائي نس، هاتين يمكن تغير. إيه. بسم الله. غيلاد تقريبا تيرمت اد تكا تين كوز ميدن تقريبا. إيه، كوز ميدن. ت يسكر، را ت يسكر غ لوقت يمكلي. وانا ياد اللي ور يسكر régime، هاتي را ت يسكر حتى غ يمنسي. يصحا. ياك. تكا يات تغاراست، رانا تكا يات تغاراست ن فرنسا غيكلي سا ت سنوان. ولكن نكني نفا فلاس تيفاوت ي ميدن حما اد سيس سنوان أفولوس، اد بدلن تيغاراسين اللي س بدا سنوان أفولوس. يصحا، أ لالة فاطمة. أيتما د يستما، الحلقة ن غصاد تيرا نس، تزرام اد نسكر أفولوس sauté en chasseur، طريقة وصياد. تزرام المقادير اللي كيس نكا، تزرام مامنك اد نسكر التقديم نس. غواد نيغ اون، وايني غار ات تمضيم. جربات ت غ تكما نون، هاتي را كن بهرا تسوسم. وانا يران ا يسقسا غ كرا ن تغاوسا نغد وانا دار كرا ن الاقتراح، تزضارم اد اغ تراسلم غ أماس ن الإيميل اللي را تانيم غيلاد اوم يزار نون: maranchghassad@snrt.ma. ار نسنيمير كولو ميدن اغ يتابعان غ وكنس ن تمازيرت ولا برا نس. وجيغ اون تومرت د لهنا، ار الحلقة نا د يوشكان إغ ت ينا ربي. جربات ت، ستاتورا كنت كراس. تنميرت.